Менд бәәнт, күндтә телехәләгчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Социальн седвәрмүд «Нүүрләчнрин җисәнә» грантын марһана диилачнрин тоод йовна. Үлмә уга өөдән үндснлә тоод Хальмгин һурвн төсвс орв. Калмыкин хәәврин отрядмудын ассоциацин «51-гч әәрмин дәәнә һалын җилмүд», бичкдүдин болн баһчудын «Беспилотные решения» номин-техническ үүдәлтин, иргчин делгрлтин компетенцин цутхлңгин төсв болн Городовиковин нертә Хальмг ик сурһулин «Ик төсвсин түрүн ишкдл» баһчудын, оютнрин сурһулин марафон. Ут тоодан грантын мөңгн 14 үлү сай арслң мөңгн болв гиҗ Хальмгин Толһач Бату Хасиков зәңглв. «Система» нерәдлһтә акционерн финансин компаньла таңһчин һардач көдлмшин халхар харһв. «Система» АФК Әрәсән топ-20 ик гисн компаньсин тоод орҗ, Әрәсән экономикин олн халхар онц тәвцтә инвестор болҗана. Көдлмшин багиг корпорацин региона делгрлтин болн государственн йосна органмудла хамцу көдлдг күцәгч вице-президент Сергей Семкин һардв. Корпорацин структурмудын һардачнрла хамцу үүлдвр тогтах ямаран нег арһин тускар күүндцхәвидн. Энүнд географин халхар олзлҗах сән орм онц өвәрц тоод авгдв. Регионд арһлачнрин тусхаҗах таал ясрҗана. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Эрдм-сурһулин систем шинрүллһнә федеральн зура цааранднь күцәгдҗәнә. Энүнә йовудт таңһчин 24 школмудт 2023-гч җил капитальн ясвр 24 школмудт давхмн. Ширяевин нертә Утта дундын школд көдлмш 84 процент күцәгдв. Ора, терзмүд, дотр көдлмш күцц кегдв. Хаглышевин нертә Яшкулин олн янзта гимназьд 80 процент көдлмш күцәгдв. Подрядчик цуцлврин көдлмш күцц күцәҗ, терзмүд сольв, 95 процент ора шинрүллһнә көдлмш давулв. Хальмгин эрдм-сурһулин болн номин министр Булһн Ангирован темдглсәр, сурһулин шин җил эклтл дала цаг уга. Объектмудын тодрха шалһлт бүрдәҗ, ясврин көдлмшиг чаңһавидн. Кесн көдлмшин ашнь бичкдүдт, эк-эцкнрт болн багшнрт күләҗәсн ицллә харһх зөвтә гиҗ келв. Ода региона Госавтоинспекцин оперативн зәңгин тускар. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһар йисн аюлта йовдл учрв. Энүнд дөрвн күн әмнәсн хаһцв. 13 күн олн зүсн шав авв. Хаалһин җисә бүрткснд кемд 23 автокөлгиг согтуһар залҗ йовсн әмтн бәргдв. Эдн дунднь урднь автокөлг залх зөвән геесн хойр иргнмүд харһв. Автоматическ видео болн зургар авсн зәңгәр таңһчд Госавтоинспекцин көдләчнр административн халхар зөв эвдсн 3264 шиидвр батлв. «Госуслуги» платформ деер «Иргчин код» программирования курс мөңгн угаһар эклв. 8-гч, 11-гч классмудт болн колледжин оютнрин төлә нертә IT-компаняс 68 курс бәәнә. Эн 144 академическ час болн дөрвн сурһулин модуль. Курс чиләсн хөөн орлцачнр сертификат авхмн. Эрлһсиг һаха сарин 30 күртл орулҗ өгч болҗана. Сурһулин орм тоота. «Большие звёзды светят малым» — иим нерәдлһтә Мингиян Бевеевин дивизионд футбольн марһан давв. Зурһан команд Анапа балһснд давх аш девсңд одхин төлә дөрлдв. Наадна ашар ДФЦ «Уралан» команд диилв. Сән гисн вратарь Баир Сарангов болв. Сән гисн харсач — Айс Церенов. Сән гисн хаҗуһин харсач — Богдан Бембеев, дәврәчнрин дунд Адьян Джалсанов темдглгдв. Сән гисн наадач Эрвен Лиджиев болв. Лаганя районд ноха сарин 5-д болн 6-д тогтсн авъясар «Бадм цецгин» фестиваль давхмн. Җил ирвәс хальмг һазр туризмин халхар олнд тааста болҗана. Гиичнр онц йиртмҗ, хальмг улсин онц сойлла таньлдҗ болн мана хот-хол амсхар ирнә. Теңгсин көвәд бәәх районд «Бадм цецгин» фестиваль һурвдад давҗ керг-үүлдвр болҗана. Эн җилин соньн гиҗ палаткас тосхсн бичкн балһс темдглх кергтә гиҗ РИА «Калмыкин» барин цутхлңд давсн брифингд келгдв. Фестивалин зурад ик өргн, инверсин театрас авн көөсн асхн күртл орхмн. Нааран ирсн ик-бичкн уга седклдән тааста тоот олҗ авхмн. Күндтә телехәләгчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.